Лезги чӀалан тарс кьиле физва. Къе чна тарс адет тушир къайдада тухуда. Зун инанмиш я, квез къе и тарс бегенмиш жеда. И тарс чна махунин къайдада тухуда. Къе заз и тарс башламишиз кӀанзава СтӀал Сулейманан шиирдай къачунвай бенд веревирд авунилай. Исятда за и бенд кӀелда, куьне ахпа за квез суалар гуда. Вирида яб акалзава, и бенд инални алаз, доскадални алаз. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ гала зи вил, диде, илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде. Балаяр, и шиирда квекай раханва? Лагь чаруш. Мектебдикай. Мектебдикай. Мектеб, балаяр, гьихьтин чка я? Мектеб аялриз кӀел-кхьин чирзавай. Дуьз. Вучиз шаирди вичин дидедиз мектебдихъ вил гала лугьузва? Вучиз лагьайтӀа шаирдин метлеб илим кӀелун. Э, илим кӀелун я зи метлеб, шаирди лугьузва, илим кӀелун я зи метлеб, гьанихъ гала зи вил, диде. Вучиз шаирди вич сефилдиз тамир лугьузва? Адан къаст вуч я? Лагь чаруш. Вучиз лагьайтӀа адан къаст кӀелун я. Дуьз, шаирдин къаст кӀелун я. Акъваз, аялар, зи мурадни куьн вири акьуллу, савадлу, гьар са илимдикай хъсан чирвилер авай аялар яз чӀехи хьана кӀанда. Ша чна чи лезги чӀал чна хвена кӀанда, ам чна садрани квадарна кӀандач. Ша чна чи лезги чӀалакай са мани лугьун. Чухсагъул. Ша чна, балаяр, чна рикӀел хкин. КӀвализ чаз, кӀвалин кӀвалах яз вуч ганвай? Существительное ганва. Ша чна рикӀел хкин, существительное квез лугьуда. Чпи предмет къалурдай, вуж, вуч суалдиз жаваб гудай чӀалан паюниз существительное лугьуда. Существительное лугьуда. Существительное гьихьтинбур жеда? Существительное жеда гьихьтинбур? Лагь чаруш. Чан алайбурни чан алачир. Чан алайбурни жеда, чан алачир. Мад гьихьтинбур жеда существительное? Лагь, Фарида. Существительное жеда хас ва умуми. Хас ва умуми. Ацукь, хас существительное. Гьихьтин существительныйриз лугьуда чна хас существительное? Лагь, Эмир. Шегьеррин тӀварар, инсанрин тӀварар. Ацукь, инсанрин чӀехи гьарфунилай кхьир, инсанрин, шегьеррин, вацӀарин, вири чӀехи гьарфунилай кхьирбур я хас, амайбур вири акатда гьихьтинбурук, балаяр? Умуми тӀварар. Умуми существительныйрик акатда чаз. Существительное. Существительныйриз авайди дегиш хьунин шумуд жуьре? Вад жуьре авайди. Исятда за пуд карточка я квез. Предложениедиз характеристика це ва синтаксисдин жигьетдай ам разбор авун кӀанзава. И предложение хьана, адаз характеристика. А ина чаз ава морфологиядин разбор вацра. Морфологиядин разбор. А, ша. Сад лагьай жуьредик актив падежда анжах са ачух сесиникай ибарат тир а, е, у, уь эхирар квай существительное акатда. Месела, хеб, хпе, мес, меси. Кьвед лагьай жуьредик актив падежда ди эхирар квай существительное акатда. Месела, билбил, билбилди. Мадни ци, чи, чӀи эхирар, са тӀимил эхирар квай существительноеяр ава. Месела, жин, жинжи, кьен, кьенцӀи. Пуд лагьай жуьредик актив падежда ини, уни, уьни эхирар квай существительноеяр акатда. Месела, лит, литини. Пуд лагьай жуьредик актив падежда ади, еди эхирар квай существительноеяр акатда. Месела, марф, марфади. Вад лагьай жуьредик актив падежда ра, ре эхирар квай существительноеяр акатда. Месела, сикӀ, сикӀре, къаз, къазра. Амма существительноеяр жеда лагьана чаз гьихьтинбур? Хасбурни умумибур. Мади? Мади гзафвилин, теквилин. Гзафвилин кьадарда, гзафвилин кьадарда. Къачу са существительное, эциг ам гзафвилин кьадарда. Месела, сикӀер. СикӀер. Гзафвилин кьадарда гьихьтин эхирар жеда чаз? Гзафвилин кьадарда, ама, ер. Ар, яр. Ер, ар, яр. Ацукь. Мади тарсу бетиз, ша, Фарида. Существительныйдиз дегиш жедай вад жуьре ава. Сад лагьай жуьредик акатзава гафар актив падежда теквилин кьадарда эхирар анжах са ачух сесиникай ибарат я. Месела, кӀвал-кӀвала, мес-меси, гьер-гьере, къуьл-къуьлуь. Кьвед лагьай дегиш жедай жуьредик акатзава существительныйяр ди эхир квай. Месела, билбилди, дагъди, мадни са тӀимил жи, ци, чи, чӀи эхирар квайбурни. Чар, чарчи, чӀар, чӀарчӀи. Пуд лагьай жуьредик акатзава актив падежда теквилин кьадарда ини, уни, уьни эхирар квай гафар. Месела, лит, литини, кӀул, кӀулуни. Кьуд лагьай жуьредик акатзава гафар актив падежда теквилин кьадарда ад, ади, еди эхирар квай. Месела, марфади, цифеди. Вад лагьай жуьредик акатзава гафар актив падежда теквилин кьадарда ра, ре эхирар квай. Месела, сивре, сивра, къуьре. Ацукь, аферин, ацукь, вахт тийиз чи чавуш, ацукь, аферин. Доскадал абуру куьтягьна вахтунда яб акалзава вацра, морфологиядин разборни кӀанзава тир. ГьикӀ авуна яб акалда чун? Вацра лагьана кхьенва. Куь существительный зат, существительный зат къалурзава. Асул форма ваз, умуми, чан алачир, теквилин кьадар. Вад лагьай жуьре, актив падеж. Вацра куь предложенида подлежащее жеда. Чна авачирни и ана, идан ада, ацукь, ацукь чаруш. Амир, вахъ яб акалаз, предложениедин характеристика це ва синтаксисдин разбор ая. ГьикӀ авуна? Квел кван предложение. Лацу живедиз вацра фири никӀедин ранг акъуднавай. А, гьикӀ авуна ма? Вуч авуна акъуднавай? Им язва сказуемый хьана глаголдикай. Акъуднавай куь, вацра, им язва подлежащее хьана существительнойдикай. Акъуднавай гьиниз, живедиз. Им язва обстоятельство хьанва существительнойдикай. Акъуднавай гьихьтин живедиз, лацу живедиз. Им язва определение хьанва прилагательнойдикай. Акъуднавай вуч ранг, им язва дополнение хьанва существительнойдикай. Акъуднавай гьихьтин рангуни ава. Гьихьтин ранг? Гьихьтин ранг, фири никӀедин ранг. Иман яз чаз. Гила чаз, гила характеристика гана чаз, гъавурда кван чаз, гьикӀ хьанатӀа характеристика гана чаз, лагь. И предложение язва хабардин, вучиз лагьайтӀа эхир кьиле точка ава. И предложение простое я, вучиз лагьайтӀа ина са, вуч ава? Са диб ава. И предложение гегьенш я, гегьенш я, гегьенш я. Вучиз лагьайтӀа ина кьилин членривай кьвед лагьай дережадин членарни ава. И предложение тамамдин я, им вучиз лагьайтӀа ина кьилин членривай вири лазим тир членар ава. И предложение кьве составдин я, вучиз лагьайтӀа ина подлежащийни сказуемыйни ава. Кьилин члена кьилин. И предложение тестикьунин я, вучиз лагьайтӀа и предложение тестикьарзава. А, тестикьарзава. Амма предложение жеда инкарвилинбурузни. Инкарвилин тирди предложение гьикӀ жеда? Акъуднавач. Акъуднавач. Им яз тестикьунин я, тестикьарзава. Ранг акъуднавай. Эгер им инкарвилин предложение тиртӀа, жеда чаз акъуднавач. Къван гьикӀ жеда? Камил, гьахьзе. Къе, балаяр, чи цӀийи тарс, язва чи цӀийи тарсунин тема прилагательные. Прилагательные. Ша чна, ибур чаз атанвай тарсар я, чна рикӀел хкин. Чна лагьана чаз существительныйди затӀарин тӀвар кьазва. А прилагательныйди вучзавай тир? Лагь, Арина. Вичи затӀарин лишан къалурзавай, гьихьтин, гьи суалриз жаваб гузвайди прилагательныйди. Дуьз. Вичи затӀарин лишан къалурдай ва гьихьтин, гьи суалриз жаваб гудай гафариз лугьузва чаз прилагательные. Къе чна тарсуна прилагательныйяр тикрарда, чирвилер деринарда ва дидедин чӀал кӀан жедай гьевес кутада квехъ. Исятда квез, балаяр, вири и доскадал. Ина чаз гана, им вуч ятӀа, балаяр? КӀек гьихьтинди я? Яру, цӀару, мад гьихьтинди я? Ацуд рангуни, гьар жуьре рангуни, мад терс я. Терс кӀек, вичин гаф винева. Терс кӀек я чаз има. Им вуч я чаз? Кац. Кац. Кац гьихьтинди я, балаяр? Лацу, гуьрчег, гуьзел, иер, саласа. Мад гьихьтин гаф жеда? КӀвалин. Кациз гьихьтин лугьудай, кац гьихьтинди я, балаяр? КӀвалин кац, регьимлу, регьимлу, регьим авайди я кац чна гьамиша, регьимлуди. Ибур вуч я, балаяр? КӀвалер. ЦӀийи кӀвалер, мад гьихьтинбур? Гуьрчег, гуьзел, иер, кирпичдин, гьар жуьре, хъсан кӀвалер ятӀа. Ибур я чаз вири прилагательныяр. Прилагательныяр чна существительныйрихъ галаз ишлемишда. Эгер прилагательныяр чна кьилди ишлемишиз хьайитӀа, абуру сказуемыйдин везифаярни тамамарда. Кхьизва вирида, яратмишунин диктант. Гьихьтин ич? Ширин ич. ЦӀуру ич. Чай. Гьихьтин чай жеда, балаяр? Ширин чай, туьнт чай, ширин чай. Кхьизва, ширин чай. Ширин чай. Кхьизва, лацу жив, куьгьне жив. Гьихьтин цав? Вили цав. Мад гьихьтин цав? Существительныяр чаз ингье гьамиша ишлемишда, амма прилагательныяр ишлемишда существительныйрихъ галаз. А бязи вахтара абуру, лагьана чна, сказуемыйдин везифаярни тамамарда. Месела, зи чӀарар михьиз рехи хьанва. Чаз хьайила, рехи хьанва, чаз жезва, амма сказуемыйдин везифа тамамарзава чаз ада. Исятда чаз Аринади шиир кӀелда, ахпа чна вирида дикъетдивди яб акалда, ахпа и шиирда чна прилагательныяр жагъурда. Зи къадим чӀал, лезги чилин мерд булах, эсилрин ирс, дидед мани, руьгьдин агь. Тайифарин дуст ва сад мидяй хьайи, гафар дуа хьайи. Пеласгерин, персерин, гьам индусрин, эрменийрин, туьрк, араб, мадни урусрин. Вири гафар цӀурурна вун сагъ ама, лезги чилихъ кьил тик яз Шагьдагъ ама. Ацукь, аферин. Физудин Нагъиеван шиир. Да, къачуна чна абур. Ингье къачуна бенд я, жагъурзава прилагательныяр. Чна лагьана, чна къенин чи тарс тухуда махунин къайдада. Исятда чна хуьда мах. ЧӀалан паярин вилаятда. ЧӀалан паярин вилаятда. Амин, ректор. Хьана кьван, хьанач кьван са пачагь. Адан тӀвар глагол тир. Юлдашдин тӀвар существительное тир. Абур бахтлувилелди яшамиш жезвай. Пачагьдихъ гзаф веледар авай. Абурни рухваяр тир. Абур са еке дараматда яшамиш жезвай. Ханум существительноеди вичин рухвайрал гьамиша дамахзавай. Пачагь глаголдиз вичин веледар сад хьиз кӀандай. Веледар гьамиша вичин бубадин къуллугъда акъваздай. Адан сиве гаф амаз, абур адан метлеб кьилиз акъудиз алахъдай. ЯтӀани пачагь гзаф хияллу тир, ада вичи-вичикди фикирдай. Я шукур хьай Аллагь, виридаз вуна рухваяр хьиз рушарни гайила, заз гьич са руш кьванни ятӀани вучиз ганач? Йикъарикай са юкъуз ханум существительноеди пачагь глаголдивай хабар кьуна. Я итим, ви икьван дарих хьунин себеб вуч я? ЧӀехи хизан чахъ аватӀани, чан паб, ваз аквазва хьи, заз зи къуллугъда акъваздай руш авач. Вуна икьван тӀимил фикирар вучиз ийизва? Вахъ вафалу кьваяр ава, числительное, наречие, послелоги. Са гуз союз хьайитӀани, ви лап чӀехи куьмекчи я, ваз мад ви къуллугъда вуж акъвазна кӀанзава. Вун гьахъ я, чан паб. Амма вун авачирла заз тӀуьн гьазурдай, фу чрадай, пек-лек чуьхуьдай дишегьли авач. На гьар йисуз заз гада хазва. За Аллагьдивай гьар сефер чаз са руш кьван тӀалабна. Вири тӀалабунар зи шукур хьай касди кьилиз акъудна, амма и тӀалабун акъуднач. Чун санал яшамиш жез 15 йис я. За Аллагьдивай мадни жуваз гьакьван уьмуьр тӀалабда. Гзаф ваъ, амма за зи вилик са шартӀ эцигзава. Заз са къуллугъда акъваздай, рикӀ аладардай руш хьуй. Эгер и тӀалабун зи кьилиз акъат тавуртӀа, зи уьмуьр мичӀи жеда. Заз вили цав ахквадач. Ибур зи эхиримжи гафар я. Вахтар квез алатна. Ханум существительноеди пачагь глаголдиз аламатдин, ракъаризни варцариз къуллуриз тежедай гуьрчег руш багъишна. Пачагь глагол акьван шад хьана хьи, гьатта адавай шадвал кьаз хьанач. Ам шаддиз фена руш хьиз. Бубади, гуьрчег, гьар са легьзеда, декьикьада дегишунар авай руш хьана. Бубади адал прилагательное лагьана тӀвар эцигна. Гьа аял абуру аялрин рикӀ аладардай аялрин бахчадиз ракъурна. Гьар са юкъуз руш гьанай цӀийи чирвилер аваз хкведай. Са юкъуз бубади адавай хабар кьуна. Чан зи руш, квез къе бахчада тербиячиди цӀийи вуч чирна? Я буба, чаз тербиячиди предметдин тайинардай ва жаваб гудай гафар чирна. Ингье, буба, ихьтин ктаб, ва цӀийи ктаб, ихьтин ктаб. Аферин, чан зи руш. Къугъун чна эстафетадин къайдада тухуда. Ганвай прилагательныйриз антонимар жагъура. Гъалиб хьайи командадиз, чаз аваз кьве команда, савадлубурни акьуллубур. Гъалиб хьайи командадиз за пишкеш багъишзава. Ша, балаяр, савадлубурни акьуллубур, сес акъудзавач, садаз акъудиз ингье. Ибур са патан абур, ибур са патан абур. Гайи гафариз абур жагъанваз, антонимар, акси манадин гафар. Гьа. Жа чуькьлида, гъалатӀар кван башни. Сад лагьайди. ГуьцӀуь, гуьцӀуь куьче. Гегьенш куьче. Дуьз. Экуь дуьнья. МичӀи дуьнья. Пачагьдиз чаз лагьай чиз мичӀи дуьнья мичӀи жеда лагьана. Яргъи йифер. Куьруь йифер. Амма жегьил кас. Кьуьзуь кас. Хъсан. Пис. Пис. Къайи яд. Чими яд. Гьи команда тир има? Акьуллубур. Ибур савадлубур, вуч лагьана килигин чун. Савадлубур. ЯцӀу. ШуькӀуь. Амма хъуьтуьл. КӀеви. Регьят. Четин. КьацӀай. ВикӀегьни дуьз хьана. Бадеда жеди. Назик, викӀегь кас, заиф, назик кас. Им чӀуру кхьенва, дуьз кхьенвач. КьацӀай, гъалатӀ ама ина, валлагьи. Михьи, кьацӀай. ЭрчӀи гъил. Чапла гъил. АскӀан. Кьакьан. АскӀан. Кьакьан, аскӀан. Чна гъалиб хьанва и команда, ина гъалатӀар гзаф ава. И команда гъалиб хьанва, и командадиз ганва за и пишкеш, фидални тахсу. Квез пишкеш. Къугъун мадни, сес акъуд тавун, ша, балаяр, чун вири пенжердай килигин. Исятда йисан гьи вахт я? Кьуьд. ГьикӀ чир хьана квез кьуьд тирди? Гьаваяр мекьи хьанва. Гьаваяр мекьи хьанва, йикъар гьикӀ хьана? Йикъар куьруь хьана, йифер? Йифер яргъи хьана. Яргъи хьанва. Чаз мад лагьай чара? А, ризкьи парталар лугьузва. Ингье, балаяр. Чаз исятда сес акъудзавач. Куьруь сочинение миниатюра тир куьне, куьруь гзаф ава. Ингье чаз, инал чаз шикил, са кьуд-вад предложение килигда жеда, хъсан пудикай чкадиз, ингье, пудикай. Кьуьд алукьна чаз инал килига. Аялар гьикӀ аватӀа шаддиз, ингье бубани гьазур хьанва инал кьуьд алаз, хвешила, кьве гъилни хъана. Ингье нуькӀвер хкадарнар ийизва инални, хвешила, сад-кьве нуькӀвер амазма, хкадарнар ийизва живедал, хвешила. Кьуд пад живеди кӀевирнава, аялри живедикай вуч авунва? Нинияр. Нинияр авунва. Исятда кхьизва. Сес акъуд тавун. Сочинение. Сифте куьтягьай кьве касди сочинение кӀелда, амайбур за хватна амида. Ахчуда. Амайбур хазач. Ферман Бесра. Зул акъатна, ингье башламишна кьуьд. Гьаваяр мекьи хьанва, инсанри чими парталар алукӀзава. Аялрин вил живедал ала. Жив хьайила, абуруз хвеши жеда. Абур дерейрай авахьда, ватӀар гуз къугъвада. Вири аялриз кьуьд кӀанда. Аялриз виридаз кьуьд кӀанда. Аферин. Яргъи кьуьтӀер алукьна, гьаваяр мекьи жез башламишна. Аялри къалин парталар алукӀнава. Исятда, балаяр, ша чна и гуьзел, кӀвалин кӀвалах яз квез гузва и сочинение хьиз, куьне давамар хъийизва сочинение. ХъуьтӀуькай. Исятда чна хъуьтӀуькай са мани гузва. Аферин, ингье, балаяр, ша чна рикӀел хкин, балаяр. Къе чаз тарсуна вуч атанва? Прилагательное. Чаз лагьана чна, ишлемишда чна существительныйрихъ галаз, ахпа мадни бязи вахтара сказуемыйдин везифани тамамарзава чна прилагательныйди. Прилагательныйдиз жеда гзафвилин кьадар. Амма иер, иербур гзафвилин кьадарда прилагательныйрихъ гьихьтин эхирар акал жеда? Бур эхирар. Прилагательный квез лугьуда мад, кьулухъ садра. Прилагательныйяр квез лугьудатӀа. Лишан къалурзавай ва гьихьтин суалриз жаваб гузвай гафариз прилагательное лугьуда. Прилагательныйяр лугьуда. Аферин, мисалар гузва. Ингье. Квелди ухшар я ибур, ухшар я чаз мана-метлебдалди, суалралди ва гзафвилин кьадарда жедай эхиралди ибур ухшар я. Чаз прилагательные. Генани квехъ, балаяр, зи мурад я квез, генани квехъ еке чирвилер хьурай, анжах са лезги чӀалай ва вири илимрай квекай хъсан савадлу, хъсан чирвилер авай, гьар са илимдин гъавурда авай аялар хьана кӀанда. Чухсагъул, гаф гузва атанвай мугьманриз, сифтени-сифте чи директордиз, Мухьмед Левшансадиз. Аферин балайриз, хъсан жавабар гузва, аквазва чизвайди ганвай тарс. Чизни садизни кел акъуна кура генани вичин кӀвалахда, гьамиша чаз хузвайди коридор аквазва. Аквазва, подготовленный аялар тирди. Чухсагъул ваз, сифтени-сифте квез, чан балаяр. Аферин, лезги чӀал хуьзва. Мукьвал-мукьвал жезва чаз ихьтин ачух тарсар. Аквазва квез къимет, еке къимет гузвайди жуван чӀалаз вири халкьари. ГьакӀ хьайила чна чи чӀални хвена кӀанда. Чухсагъул, сагъ хьуй, мадни гзаф шиирар чира ганва квез, келимаяр, тарсар, хъсандаказ йикъай къарцел жез. Ша, вазни чухсагъул, сагъ хьуй, виртахъ агалкьунар. Гаф гузва чи лезги чӀалан муаллим Гевер Рушансадиз. Сагърай, куьн чизвайди за аяларни сагърай, къенин тарс гзаф хъсан мана авай, метлеб авай тарс я. Прилагательное чӀалан, лезги чӀалан виридан гуьрчег чӀал, чӀалан пай я. Чаз гьикьван прилагательныйяр чиз хьайитӀа, чун рахазвай чӀал гьакьван гуьрчег жеда. Къуй куь чӀал гуьрчег хьуй, гегьенш хьуй, учительница гузвай чирвилер генани деринарун куь. Сагъ хьуй, чан сестер. Чан сагърай, балани.